بنا رب العزت نا عظیم انگا پن آن۔ عزت مند ہروکاک، اینو کہ ارے نن بسنن دا ون لافٹ آ، داڑے کہ ارے کپوت آتا نن ہمیشان ایتنہ جاگہ، لیکن اوکان مست مست کہ نن تو میر ستار جان سلوک ءِ، او گڑاس داڑے مہمان بٹنگانے اور نم خنرے کہ سعود جان کرے انت کننگ ٹی ءِ۔ دیگ ءِ بیٹ کرینے، مہمان تا خاطر مدارت و مہمان تا کہ ارے خذمت کے، تو ای ستار جان آن ہرفوہ کہ اینو نا دا مہمانک ہراکا بسنو، دیرو۔ جی ستار جان۔ آغا جان، دا سنگت آک عزیز جان ءِ، چیف ءِ، آصف ٹکا، دا سنگت آک ہنارہ خضدار ءِ تو کن تو ٹکرائنگانہ۔ سنگت تو کنا بھاز ہرینہ۔ واہ، واہ۔ ٹکرائنگانہ ہندا میڈ وے ہوٹل آ خنان۔ تینے۔ تو ای پاوہ بھائی واپسی آ بسرے ضرور کنے آ چکر اس بابو، دا ون لوفٹ و حساب کتاب دا جاگہ ننا۔ واہ واہ۔ تو اینو واپسی کریر تو ہنداڑے پروگرام ءِ تا کرینن۔ بھاز گچین۔ نمے پارین کہ بھائی، او تینٹ پاریر کہ آغا قادر شاہ ءِ ہتیس۔ مہربانی۔ ستار جانا نی نرنگ ٹی اسٹ، پائے ہرا ٹائما است آک اوار بریر تو ایلو نرنگ کپک۔ نن میڈیا سلوک اسن، ای پاو بھائی فون مون کپنہ سنگت آتے پان گدرینگنہ، لیکن قدرت ءِ ہُر کہ ستار جان ننا سلنگ تو گاڑی تے پد ٹی سلیس۔ ای پاو مہر دادے پارہ، واہ، است آک کہ ہرا ٹائما استان کسر مرے۔ اسٹ مریر گڑا مہر آک مریرہ۔ پدا اوڑتو نن وعدہ کرین کہ بھائی واپسی آ نن برینہ۔ نن ماشاءاللہ ستار جان آ بسن، دا پروگرام آتا دا کپوت آتا خنان انتہائی متاثر مسن۔ واہ۔ ای مسٹ، چیف مس، ٹکا بھائی مس، انتہائی متاثر مس۔ یقین بریک نے ننا دا است کشپک کہ بھائی دا کوئٹہ واپس کانک۔ خیر، کوئٹہ غا تو پد ئنا ہیت سے، سلاہ کینہ کہ الن الپن نمے۔ عزت مند ہروکاک، دا کچاری ٹی نم خیر ارے، ملک صاحب تعارف نا محتاج اف۔ ڈاکٹر رحیم صاحب نن تونے، دا کہ ارے میزبان آتے ٹی شمار مریرہ، اکرم مینگل صاحب، صدیق جان، دین جان، دا ہم نن تو اسہ جاہو۔ خیر، چیف بھائی، اسٹ تو نم ہنانرے، سفر اس بھلو کرینرے، خیر خوشی اٹ بسرے۔ قلات آ بسنن اور ماشاءاللہ تینا باشعور آ عوام ءِ خننہ اور تینا ایلم تے خننہ، ننا است خوش مریک۔ ارٹمی کل آن بھلا خوشی دادے کہ کنتون اینو کنا بزرگ آک سلوکو۔ اور کنے داخہ عزت تننگو بس پین ہچ ہیت اف، انتئے کہ دا وجہ غان کہ داخہ عزت نا لائق الون، اللہ پاک ننے تینا بھلا تا مونا داخہ عزت تس اور کرے اینو نن تو شانہ بشانہ سلوکو، ننا حوصلہ افزائی کیرہ اور ہرا نن پلیٹ فارم آٹونک تینا قوم تینا راج ئکے خذمت کننگنک اور تینا ایلم تے ہم پانہ۔ سوشل میڈیا نا دور ءِ، اینو انٹرنیٹ جدید دور ءِ، تو بس سنگتاک کنا پیغام ہندادے، اللہ نمے سلامت کے، منت وار قربان۔ ٹکا بھائی نی، تکلیف کیوہ کہ نے آن ہرفو کہ دا ٹکا ءِ ہرا دے آن شروع کریس، ٹکا ءِ ٹکاوٹ ءِ ہرا ٹائما بدل کیسہ؟ اچھا، دہنے انت، نمے اللہ خوش کے، قلات والا ایلم تے کل ءِ سلامت پاوہ، سلام پاوہ تا، اور کرے دا ٹائما کنا استاد، کنا مونا، کنے مونا دروکا ٹک ٹوک ٹی کرے چیف جتک ءِ، اللہ اودے خوش کے۔ ای ہرا ٹائم کہ دا میڈیا غا بسٹک، کافی کنے آ ملنڈ کرہ، ایلو کرہ، دا ءِ تینا قوم ئنا پن ءِ لکھاٹ، تینا بدوزئی قوم ئنا پن ءِ لکھاٹ۔ آصف جان کریٹ تے، بس ہندن کرتے کرتے بس اوپر نیچے مس۔ ہرا ٹائم کہ اسہ کلٹی اس خلکٹ، صرف ہندا پاریٹ ٹکا، بس دا کن کہ چیف بھائی ہندا پن ءِ لکھا اور ٹکا ءِ کنے آ ایجاد کرے انشاءاللہ۔ تو ایلم نما منت وار۔ آصف جان، داسہ پاریس ٹکا۔ جی۔ ٹکا ءِ اصل روپ اٹ پاوہ کہ امر ٹکا ءِ پارے؟ ٹکا! یاران، ستار جان چنکی سے آن کنتو اوار مسنے۔ ستار جان ای جوان چاوہ، انتہائی ایماندار و مخلصو بندغ اسے۔ بالکل۔ ہرا ایماندار انگا، مخلص انگا بندغ مریک، گڑا کل یقین کیرہ۔ یا ستار جان ماشاءاللہ تینا ہمو اسٹیٹس ءِ جوان تخانے مخلوق تو، ایماندار ءِ، ہندا خاطران پیشن نا ملک آن اوڑا فون کیرہ کہ بھائی دا کپوت ننا ءِ، دا دہنے۔ ای تو دا کپوت نا بارہ اٹ ہچ تپرہ، واللہ کہ اینو خناٹ تہ کنے بھاز خوشی مس۔ کنے خبر الو ون لافٹ انت اسے، دا کپوت آتے ہمک کیرہ، ہراکا یلہ کیرہ تہ کنے ہچ خبر الو۔ لیکن ماشاءاللہ دا انتے تہ خناٹ، سیٹ اپ ءِ تہ، انتہائی متاثر مسٹ ای۔ ٹک ٹاک آ خواجہ امر بس؟ اسہ لفظ اٹ پاوہ نے۔ بس۔ او دادے است آتا ٹپ آتا ڈکفنگ کہ ٹک ٹاک آ بسٹ۔ کیوں؟ تینا است آتا، اچھا، نی تینا است ئنا تینا درمان ءِ کننگ ٹی اس۔ ہاں۔ نے آن نی تینا درمان نا سوچاس، مخلوق نا ہم ٹپا تا درمان مننگ ٹی ءِ، اوفتے خبر ءِ؟ مخفنگ کہ دا دنیا ٹی بسٹ۔ ہندا پاریٹ، نی تینا ٹپا تا درمان کہ بسس، مخلوق نا ٹپا تا درمان ءِ کننگ ٹی اس، خبر ءِ نے؟ بالکل۔ اوفتے ای پاو بھائی کنا وجہ آن اسٹ مخے، مچہ خوشی ملے تہ، ہندا وجہ آن بس۔ واہ، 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 بھاز جوانو گپ ئس۔ اور دا ٹی کہ ارے سر ہندا مریک کہ دا بھاز مہنگاؤ شوق اسے۔ دا ون لافٹ دا کہ ارے بھلو ٹائم اس خواہک سر، دا پیشن نا ملک ئنا، ہندن کہ نی اول اعتماد نا ہیت ءِ کریس و بھروسہ نا ہیت ءِ کریس و جوانی نا ہیت ءِ کریس، ستار جان کہ ارے ننا بھاز بھاز نیت نا بھاز جوانو بندغ اسے، دا پیشن نا ملک ئنا مخلوق دانا زیہا کہ ارے بھروسہ کرینے و تینا انت آتے الانے۔ داڑے کہ ارے دا ون لافٹ نا مقام ءِ اور انت یلہ کیرہ تا گوادر آن۔ گوادر آن، پسنی آن، ایکان ولایت آتیان ایکا بریک داڑسکا تو دا اسہ داڑتو محنت مسنے۔ ٹھیک ہے نا؟ ای صرف داڑے ہنداخس پاریٹ کہ ستار جان دا کپوت اس ہلینہ، جیب ٹی کینہ، مچہ ٹک ٹاک اس کینہ۔ او کنے منع کرے پائے نہ، دا غلطی ءِ کپیس، دا غلطی ءِ کپیس۔ ای سوال کریٹ وجہ انتے، پائے کنا بھروسہ ختم مریک۔ حاجی صاحب تو تو مالو ننا ارے نا ملاقات ارے، چیف صاحب تو داسہ ملاقات مسنے اور آصف بھائی تو داسہ ملاقات مسنے، حالانکہ خنانن تا، لیکن پہلا وار ملاقات، اور حاجی صاحب ءِ مالو دعوت تسن کہ قلات آ بریرے، لیکن ستار جان سنگت آتے دعوت تس، داڑے خواہفے۔ نن ایز اے میزبان اوفتا شکریہ ءِ ادا کینہ اور ستار جان نا ہم شکریہ ءِ ادا کینہ کہ دہنو جوانو داڑے پروگرام اس کرے۔ اینو نا دور ٹی تولنگ، اسہ جا ہیت کننگ، دا تو بھاز مشکل ءُ گڑاس مسنے، خاص کر موبائل آتا دور ٹی ہر کس لگانے تینا موبائل ٹی ءِ، جتا توسنے، اسہ اونا جتا ءُ دنیا سے، لیکن دا وخت ایترہ اور داکا علاوہ دا ہرا کاریم ءِ کننگ ٹی ءُ، دا دور ٹی ہر کس نا جند ئنا مطلب پریشانیک بھاز زیادہ ءُ۔ ایلو بندغ ءِ مخفنگ، ایلو بندغ نا ٹائم ءِ پاس کننگ، ایلو بندغ ءِ اسہ کنڈ ئسے آ دننگ، اسہ میسج ئس تننگ، دا تو بھاز بھلو گڑا ءُ۔ کس مخفنگ اٹ ہندا میسج ایتک، کس سیریس انداز اٹ ایتک، لیکن کل ئنا کاریم ہندادے کہ مخلوق ءِ میسج ایت اور دا معاشرہ ٹی مخلوق ءِ مخف، مخلوق ءِ زرس خوش تخ۔ اسہ وار ولدا ای کل ئنا مہربانی ادا کیوہ، شکریہ ادا کیوہ، ہندن ڈاکٹر صاحب ہم نن تو سلوک ءِ اور نن تو ہندا وڑ محمد کاشف بھائی ہم ارے، او ہم بسنے، دا سنگت آک بسنو اور ننے تو بھاز زیادہ خوشی مسنے۔ تو شکریہ ءِ کل ئنا ادا کینہ اور آغا صاحب نا شکریہ ءِ ادا کینہ کہ آغا صاحب کوریج ایتنگ ٹی ءِ۔